Chapter ma 34. Bende Jat owacho bong Moses, tong'i meza ariyo ma tele ma chal gi marapena. Nyo ala ndiko kuom meza me wach ma do tie kuom meza marapena ma itieko turo. Bende tekere odikini nyo ibini malo i odikini bong i tib Sinai, nyo imichere koro bong an i fwal pa tib. Bende ongoye nyach ma la bino malo gi in, bende we yeyo onen nyach moro je i ich tib je. Bende we yeyo kench kosa kwech onichi i wang' tib no. Nyo go otong'o meza ariyo ma tele ma chal gi marapena. Nyo Moses oayo malo piyo i odikini, nyo bende okadho malo bong i tib Sinai, paka Jat ido tito ri go. Bende otero i ching pere meza ariyo ma tele. Nyo Jat oloro i kota, nyo bende ochungo gi go koro. Bende ong'emo nyinge pa Jat. Bende Jat oluwo chegini wang' go, nyo bende ong'emo, Jat, Jat Were, jawek bende janom, ma tando bende ma nigi kweth i bwero kod yaleb, ma kano wek ri ji ma obedo kweth gana, ma chwako loch kod chik kod nis, bende ma kila lonto jabanja i lin moro je, ma wendo ri loch pa joba kuom nyithindho pajo, kod kuom nyithindho pa nyithindho, tundo i rin mar adek kod tundo i rin mar ang'wen. Nyo Moses okwakere, nyo bende othuro wiye pere i yo paj, nyo bende onyuro. Nyo go owacho, ka pama anwang'o nom i swat perin, o Jat, yeyi Jat paran akwayo in, okadhi i die wan, ropir ji me jobedo ji ma nigi ng'ut matek, bende chwaki loch mowan kod nis mowan, bende teri wan wabedi rwei perin. Nyo go owacho, neni, nyaka atimo kovena i wang' ji perini je, ala timo gima vor, ma fod kotimi i paj je, kosa nath moro je, nyo ji je ma tie gi in jola neno tich pa Jat, ropir gima akidho timo gi in obedo gima riyo. Geni gima nyaka akidho timo i ndelo me, neni, nyaka agweyo woko i wang' in ja Amor kod ja Kanan kod ja Hit kod ja Periz kod ja Hiv kod ja Jebus. Liming'en, weni itimi kovena gi jobem pa lowo i kama ikadho iye. Weni gino olokere dwam i dier in. To wiripo nyeko kamime pajo, turi pije pajo, bende tong'i ng'athe pajo. Ropir ikila nyuro bong werini man, ropir Jat ma nyinge pere nigi dend, obedo Were ma nigi dend. Weni itimi kovena gi jobem pa lowo, nyo bende jokadhi sano joluno bong i werini pajo, nyo bende sano joziko bong werini pajo, nyo ng'at moro olwong' in, nyo ichami gima go oziko. Nyo ni ilimi nyarini pajo bong wuod perin. Nyo ni nyarini pajo jokadhi sano joluno bong werini pajo, nyo ni jotimi wuod perin jokadhi bende sano joluno bong werini pajo. Ikila timo ri in wuon werini molwala. Iripo kano dich pa mugat ma kokwot. Ndelo 7 ila chamo mugat ma kokwot paka atito rin, i sa pa dwe Abib, ropir i dwe Abib ama ibino woko wok i Ijipt. Kis gimoro je ma yawo kadho bedo aparan, kod kis achak i die dhoki mowin, kada bedo dhok kosa rombo ma nyichwo. To ila donyo achak pa ogwas gi nyarombo achiel. Nyo ka ikidonyo ogwas no, onyo iripo turo ng'ut mere, iripo donyo kis janyap i die wuod perin. Bende ongo ng'at ma la nyuthere i wang' an sano onom. Ndelo 6 ila tiyo, to kuom ndelo mar abiriyo ila yomere, kada ndelo mar abiriyo tie i sa pa tegina kosa i sa pa sag, iripo yomere. Bende ila geno dich pa kew, apa futa pena wok i sag pa kaw, kod dich pa jolo i chowe pa oro. Didek i oro, nyithindho mowini je ma obedo nyichwo joripo nyuthere i wang' Jat Were, Were ma Israel, ropir ala baro woko nathe i wang' in. Bende ala kwoto dare perin, ongo kada nyach moro je ma la sigo lowo perin, sano ikadho malo ni inyuthere i wang' Jat Were perin didek i oro. Ikila mimo remo pa zik paran gi gimokwot. Bende ikila weyo zik pa dich pa lwal otundi i odikini. Iripo kelo futa pena marapena ma wok i lowo perin bong i ot pa Jat Were perin. Ikila walo nyadiel i chak pa min pere. Bende Jat owacho bong Moses, ndiki wach me, ropir gi nyok pa wach me ama atimo kovena gi in kod gi Israel. Nyo go obedo koro gi Jat ndelo 40 kod wuori 40, go kochamo kada mugat kosa madho pi. Bende go ondiko kuom meza wach ma kovena, tete 10. Nyo obino bedo sano Moses loro piny wok i tib Sinai, gi meza ariyo pa nyadier i chinge pa Moses, sano go loro piny wok i tib. Nyo Moses do kuya ni rung pa fwang' pere oleny sano go luwo gi go. Nyo i sa ma Aron kodi nyithindho je ma Israel joneno Moses, neni, rung pa fwang' pere do leny. Nyo jolworo bino chegini go. Nyo Moses olwong'o jo. Nyo Aron kodi joru je pa chi jogik bong go, nyo bende Moses oluwo gi jo. Nyo sano jotieko, nyithindho je ma Israel jobino chegini. Nyo bende go omiyo jo i tet gino je ma Jat ido luwo gi go i tib Sinai. Bende tundo sano Moses otieko luwo gi jo, go oketho nanga kuom fwang' pere. To i sa ma Moses okadho iye i wang' Jat oluwo gi go, go olunyo nanga tundo i sa ma go obino woko. Nyo go obino woko, nyo bende oluwo bong nyithindho ma Israel kuom kis gimoro ma otiti ri go. Nyo nyithindho ma Israel joneno fwang' pa Moses, ni rung pa fwang' pa Moses ido leny. Nyo Moses oketho nanga kuom fwang' pere ruman, tundo i sa ma go okadho iye oluwo gi go.